Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamey? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umaru Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna vidéo ra, iri ka iri ma cabe araŋ se hari fo kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ da ni na ni wane selleero portable gisi, da ni daŋ charge no, da ni gisi ni fatta, boro fooyaŋ ga ka ga ceeci ngey ma a wane, ni wane secreto din ka, ni wane koddo kaŋ ni daŋ, ni wane mot de passo kaŋ go ni wane selleero boŋ. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se, da ni na ni wane portable gisi, boro kulu kaŋ lamba ga, inshallah, da ni ye ga ka ni wane selleero, ni ga bay boro kulu kaŋ lamba ga. Han fo ga te kaŋ ni jirbi bumbo no boro fo ga ka ka ham, i ma ceeci ngey ma ni wane mot de passo ka ga goy da ni wane selleero. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni na ni selleero gisi, boro kulu kaŋ lamba ga, da ni ka ni selleero do, ni ga te ga bay boro kaŋ no, inshallah. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, iri ma furo iri wane vidéo ra. Hala ba iri furo iri wane vidéo ra mo, da hunkuna ga ti ni wane chaîne wane ra kayaŋ sintinay, kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, ŋwaari ni ga alfarma. Da ni mana naanu iri se abonnement, ma naanu iri se abonnement. Araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa fo sinaray se ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, iri ma furo iri wane vidéo ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ne hunkuna iri ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine ni wane selleero da ni wane ɲa fo sina, wala binde ni wane selleero boro kulu kaŋ go ga lamba ga, waati kaŋ ni na gisi ga fatta ga di kaŋ a no, ni na daŋ charge no, wala binde ni jirbi ga di kaŋ a no, boro kulu kaŋ go ga lamba ga, bora ceeci nga ma secreto, ni wane mot de passo ka no, wala binde bora go ga lamba ni selleero ra, inshallah, iri ne hunkuna iri ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine da ni ye ga ka do, boro kulu kaŋ lamba ni selleero ga, ni ga bay boro kaŋ no. Ok, masha Allah, mate no iri ga te sohõ, iri ma iri connexion wo tunandi jina. Ni ga furo wane Google Play Store ra, application fo no iri ga goy da. Inshallah, iri ga application link yaŋ gisi araŋ se iri wane vidéo description wo boŋ. Ok, masha Allah, sohõ iri ma furo iri wane Google Play Store ra, iri nda araŋ kulu care banda. Google Play Store nga ne wane, wane wo. Sohõ iri ga furo a ra. Da iri furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga ka ni ga recherche WT, sorry. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo, da ni ka ni wane recherche do ya-cine, ni ma hantum, ni ga hantum WTMP, ma naanu recherche. Ni ga di application wo ga afficher ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, araŋ ga di application wo wane icono, i go ga ka. Araŋ ma application wo guna ma boori, nga ne ya-cine. Araŋ go ga di application wo ne ya-cine. Araŋ ga di review. Ne wo review boro marje kaŋ na application wo télécharger boro 10 million dake beene. Application wo araŋ ga hin ka guna ne ganda imagey ra, mate kaŋ cine application wo goy da. Ok, masha Allah, iri wo déjà iri na application wo télécharger, sohõ iri ga furo application wo ra, iri g'a feeri ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy da, iri ma furo open. Ok, masha Allah, hari sintina application wo ga cabe ni se mo haray ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga ka ne wo setting, ne wo kaŋ ni go ga di flèche izo kaŋ go ne wo. Nga ne neewo ya-cine, ni ga ka, ni ga naanu ya-cine. Setting, da ni naanu ya-cine, sohõ ni ga ka neewo. Ok, i kulu go tunante. Sohõ ni ga candi ka neewo. Ni ga find activating before photo. Sohõ ne ni ga ka hala marje, sorro marje no da bora ceeci nga ma essayer ka ni wane koddo ka a ga bora za photo, ni ga ka ne ni g'a dake a follonka din boŋ. Wane mo ba ni no na se, wane wo da ni tunandi, ba ni bumbo no na selleero kila ka a ga ni za photo, waati kulu kaŋ cine ni na wane selleero kila ka a ga ni za photo. Sohõ da ni ba ni g'a wi, da ni ba mo ni ga fay d'a. Ne mo, wane wo, ba day a si feerante, ba a go feerante no, nangu kulu kaŋ bora furo, da ni ka noodin a ga cabe ni se application kaŋ ra bora furo, nangu kaŋ da nangu kaŋ bora furo ni wane portable ra, ba a go feerante no. Ok. Ne mo, ne mo fay d'a wuyante. Sohõ da ni ban noodin, mate no ni ga te application wo ma goy? Sohõ iri ga ka neewo banda, ni ga ye banda neewo, ni ga di neewo danga neewo. Neewo kaŋ ni go ga di selleer tunandiyaŋ, wo no kaŋ ni go ga di, ni ga ka ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga saba nda ya-cine. Da a si ga goy kulu ya-cine no a ga cabe. Ni ga di a ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di wo. Sohõ da application wo go ga goy, ni ga naŋ a ma goro boogu-boogu din boŋ ya-cine. Sohõ i ma essayer araŋ se ya-cine, i ma selleero daŋ kile. Sohõ i ma daŋ kile. Ok, masha Allah, sohõ i furo i te i se, sohõ i ga furo i wane application ra, i ma di haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ i te a ra, sohõ i ga furo a ra ya-cine. Za i to ga furo a ra ya-cine, araŋ ga di a ga cabe i se ya-cine neewo. Device, neewo wane wo, araŋ di guuru 8, da minti 34 nda sogonda 19, a deedandi ay ceeci ay ma koddo ka a mana furo, a mana te. Araŋ di nga no ne a cabe, i go guuru 8 da minti 36 sohõ. Sohõ i ma furo ga di mate kaŋ cine araŋ ga di i wane mo hara ra, ya-cine wo kaŋ i feeri araŋ di. Gama kaŋ ay go a na ay wane mo hara za photo. Sohõ ne mo i ma ka. Araŋ di nga mo, ay ceeci ay ma kila ka, a mana yadda. Araŋ di nga mo ne a n'ay mo haray za photo. To, inshallah, mate kaŋ cine araŋ ga te nd'a nooya. Sohõ ba ni fatta noodin ya-cine, ni furo application fooyaŋ ra, i ma day hala ya-cine. Sohõ i ma furo a ra. Ok, ma ga noodin se to, iri mana daŋ a boŋ. Ok, nga ne notification app neewo. Sohõ neewo da ni ka notification app, neewo, nga ne neewo, ganda wano wano ni ga ka ga tunandi, da ni tunandi ya-cine sohõ i ma fatta, ya-cine sohõ i ma furo application ra i ma di, i ma furo ya-cine, WhatsApp, sohõ i ma fatta noodin, sohõ i ma ye ga koy i wane application ra ga di. Wala setting wo manti no, sorry. Inshallah da ni dake a boŋ yaadin ni ga di a go day. Vidéo ma si ku se. Inshallah da ni du problème, boro kulu kaŋ du problème a ra kaŋ a wane a si ga te kulu a ga hin ga kay ka private. Ay ga ay wane selleero nimero dake vidéo boŋ, bora ga hin ga k'ay hã, ay ga fahamandi nda bora inshallah. Iri si ba vidéo ma ku se, ne no iri ga ne araŋ se, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ok, masha Allah, da araŋ ma vidéo ne kaani kaŋ iri kande araŋ se, araŋ ma si dinya vidéo no, araŋ ma kambe ɲa din daŋ iri wane vidéo se. Wo-din no ga cabe vidéo kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.